ꞌMắn ꞌva ꞌmắn ꞌchí pay đé suôn ꞌnớ, báu ꞌnọng báu ꞌmá, ꞌnọng đắc dong ꞌmá pay đé. ꞌMắn ꞌva ꞌnọng ꞌchí ꞌmá ꞌnớ. Đi pay ngay nhỉ? Pay, pay ꞌquá ải. Khắp ꞌlới pay đi ꞌtếng ꞌnhó đé. ꞌCứn ꞌtáng ꞌhiến ải ꞌhến ꞌmá ꞌnhó đé. Ải ꞌhến, ải ꞌhến. Pay sáu, ím sáu, pay sáu, sương. Ê, ꞌcắn săng ꞌmá săng mủ ꞌmự ꞌnị ꞌquá. ꞌMắn ꞌcọ bẻo ꞌhến ꞌnị ꞌquá. Chứ bẻo ꞌnọi ꞌnọi. Ú, ꞌmắn ꞌnọi chaư đi ꞌcọ ꞌnặn ꞌmá. ꞌMắn ꞌnọi chaư ꞌhại ꞌmắn chaư đi ꞌchạ ꞌcọ ꞌnị. ꞌNọi ꞌnọi ꞌhại ꞌmá chaư ꞌva. ꞌMắn ꞌmá ꞌnọng ꞌhặn ꞌếm da ꞌnọng ꞌhặn hế thôi, ꞌcọ ꞌnọng ꞌmá dú ꞌhiến ꞌnặn. Hang sương. ꞌPa hang ꞌhó, ꞌcọ ꞌnọng ꞌcọ chaư đi, ꞌmắn ꞌnọi ꞌpán ꞌnọi ꞌmắn pay ꞌchưa ꞌviạk ꞌcọ đắc ꞌmắn ꞌmá dú ꞌhiến thôi. ꞌẾm da lỏ dú ꞌhiến dú lỏ, ꞌếm da lỏ ꞌcọ tham ꞌnọng dú ꞌnị, ꞌnọng đắc dong ꞌmá thôi, ꞌmắn da ꞌmá thôi ꞌlới ải thôi. Hang sương ꞌva phua ꞌmắn, ꞌva ꞌmắn ꞌmá sắp ꞌchớ ꞌnặn ꞌlẹo ꞌmen ꞌháu căn ꞌtiếu căn au căn pay chang ꞌpéng ꞌquá. Ú, pay chang ꞌnọng ꞌcọ pay đảy ꞌcứn ải ꞌhặn sa ꞌva ải ꞌhăng ꞌnị ꞌnị ꞌmí ꞌmuôn ꞌmí ꞌquái. Sẻ ꞌnị ꞌnị ꞌmắn ꞌnị. ꞌMí ꞌnị ꞌháu ꞌcọ pắn đảy ꞌnị. Sau hang ꞌmía ꞌchớ ꞌnọi ꞌtẹ ꞌnớ. Ô, ꞌlẹo ꞌcọ ꞌpán ꞌnọng ꞌva sau ꞌchư ꞌcốn ꞌchái ꞌhụ ꞌhướn, ꞌcốn ꞌchái ꞌkhạy ꞌva ꞌcứn. ꞌPán ꞌnọng ꞌmặc ải ꞌnớ, ải ꞌchí ꞌhặn ꞌsịn khai ꞌhướn, khai đảo, khai ꞌhướn ꞌmá. ꞌPán ꞌnọng ꞌnạ, ꞌdệt ꞌnọi hang phua ꞌtẹ đé. ꞌSịn ꞌnớ, ải ꞌmá hang ꞌmía sau pắn ꞌchư au lai thong ꞌnưng ꞌchớ ꞌnặn ꞌháu pay tẳng dú ꞌmá ꞌlới ꞌtẹ. ꞌSịn ꞌcọ ꞌsịn ꞌmá ꞌnọng ꞌmắn đi, tẳng ꞌnị ꞌnọng ꞌmắn đi, ú, phua ꞌnọng chaư đi đé, ải đé. ꞌCọ đi, hang ꞌcọ ꞌchớ ꞌmá căn ꞌnớ ꞌnạ. ꞌPa ải ꞌnặn khai ꞌhướn ꞌmá ꞌnặn ꞌnọng ꞌcọ chắng ꞌchí ꞌnặn ꞌnớ. ꞌLẹo khai ꞌhướn pay ꞌnị, ꞌlẹo phua ꞌnọng ꞌmá hang ꞌnớ, ꞌnọng hang phua ꞌnớ, ꞌháu ꞌmá tẳng ꞌmá đảy ꞌnớ. ꞌMá tẳng ꞌtứ ꞌnọng ꞌcọ ꞌquá, ꞌmá tẳng dú ꞌnặn đé. Tẳng ꞌhiến phua ꞌnọng ꞌmá đảy, ꞌmá tẳng ꞌnị, ꞌmá tẳng ải ꞌnị, ꞌnọng ꞌquá. ꞌPa ải au ꞌnặn ꞌmá ải thôi. Sửa ꞌquá. Sửa ꞌmá ꞌcắn ꞌcắn. Nhẳn, nhẳn. ꞌPa hák pay ꞌcọ ꞌnọng ꞌtẹ, ải ꞌcọ ꞌchí khai ꞌhay khai ꞌná pay tẳng ꞌhướn ꞌchu ꞌcọ ꞌnọng ꞌnhó ꞌva ꞌchu ꞌcọ, ta ꞌcọ ꞌnái ꞌcọ dú ꞌnị ꞌva ải ꞌchăn pay ꞌnị. ꞌMặc ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí ꞌchăn. Dú cắp ꞌmía ꞌchăn dú ꞌchăn ꞌnớ. ꞌCọ ꞌchí ꞌchăn ꞌnọng ꞌmí ꞌhướn ꞌnị, ꞌếm da ꞌnọng tham ꞌpéng ꞌnị ꞌlạ ơi. Chắng đi ꞌnọng ꞌmá đi, ꞌchí ꞌếm da ꞌnọng ꞌchí tham ꞌnị ꞌmá. Khăn ꞌnị ꞌhẹn. ꞌMá chong hả ꞌnọng ꞌmá đảy ꞌhẹn. Ừ, khăn ꞌnị ꞌhẹn. ꞌCọ ꞌngớn ꞌcọ ꞌnọng ꞌmá ꞌhẹn ꞌnị ꞌpéng ꞌnị. ꞌNgớn au ꞌmá. ꞌCọ ꞌchí ꞌchọ ꞌnọng ꞌpá. ꞌNọng ꞌchọ ꞌto đảy. ꞌCọ ꞌchí ꞌchăng ô, ꞌcọ ꞌchí nả hả ꞌếm da ꞌnọng. ꞌMá hảư, hảư ꞌnhá ꞌchiêu ꞌnị ꞌcọn. ꞌNặp ꞌcọn ꞌnớ. Ô, báu ꞌhọt ꞌchiêu ꞌlẹo. Hảư phua ꞌnọi thôi. Dú tài khoản thôi. ꞌMắn bẻo đảy ꞌnhắng ꞌchẹk dản ꞌnọng ꞌcọ hảư pay tin ꞌchẹk ꞌnặn. Sí vay thôi. Hảư ꞌnọng ꞌto ꞌcọn. ꞌCọ ꞌkhắm ꞌnị ꞌmí ꞌhiến ꞌnặn đảy ꞌmí hỏn sét tui a. Sét ꞌháu ꞌcọ ꞌva, ꞌmắn ꞌnị sét ꞌlụk sét đảy pay sét ꞌcọ sét hỏng ꞌhến ꞌcọ ꞌnị. Chắng ꞌmá chaư đi ꞌchạ ꞌcọ ꞌnị ꞌnớ. ꞌHáu ꞌcọ ꞌva sét ꞌmắn ꞌnị sét, ꞌchu hỏng sét ꞌlụk. Thảu ơi, pay sét ꞌmí ꞌto ꞌnị ꞌto ꞌnặn, ꞌnớ điêu ꞌnị ꞌnớ. Sét ꞌlụk ꞌnị. Chả đây. Hai ba cái này mình. Hai ba. Ô, hỏn ꞌnị, ꞌmắn ꞌnị à. Tăm ꞌmí pắt ꞌmú báu ꞌcọ ꞌnăng ꞌnớ. Pay ꞌlé suôn ꞌcọ. Tua, ꞌmá đé ꞌnị. ꞌMá chắng hẳn ꞌnớ ꞌsúm ya. Hả? Hả? Khăn thế nó ꞌlạ ơi, khăn nó ꞌquá. Ừ. Hơn em được con nhỏ này. Cũng lan ꞌmá chắng hỉ à. Mắt cái bơm bàn đi à. Ni ba nhớ đók ꞌnặn ꞌnạ. Bao bao. Chú chưa. Bơlét, chú tên chú ꞌmá thẳng bơlét nè. Mẹ ọt đi. ꞌMắn pay ꞌhội nè. Nhớ hả, có pay ꞌhội là hả, nhớ bố ma, ma trời. Inh mò rụt trái trời. Chậu này. Nó pay ꞌhội, đu, ꞌhội là nhắc cán bộ, inh mò rụt trái chậu chạm, chậu này. Ừ. Chậm. Ừ, ngại. Hào quay mới xấu. Mười tô cũng tả chỉ biết quay. Ồ, có ít thôi. Quang. Ồ, thưa vân. Lé pay lé ꞌmá pay mẹ ꞌọt ꞌnhá. Pay ꞌmá dú hăn ꞌnhá, ôm ꞌnhá ꞌnạ. Ai ꞌnọ, dú ꞌchớ ꞌnạ phông ꞌcọ ꞌlẹng. Dú ꞌchớ ꞌi ꞌmắn ꞌcọ ꞌmặc ꞌnung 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 ꞌnạ. Ôi, cái này không. ꞌCọ măng bơ, nó ꞌcọ măng bơ luôn. Nó phải cái tảng. Ừ, nó ọt tẻ thế đấy à. Nó phải tảng lắm. Chưa ai xe cơ mà nữa. Tôi có giống với ỉn. Không bị à? Có hơn nữa. Cái này có sáu. Bạn khán. Cái gì là cái này khán, trông quá di tô, trông quá di tô. Mẹ ọt à, iya. Chưa à? Không bà, không iya. Ọt à? ꞌMứng à? Không bà, không iya. ꞌMá chắng ủ sung si. Ủ báo à, ị sung si đi, ị. Bơ ꞌlẹt ꞌnị, nó là bơ chắng kiếp lán, kéo quỷ, bơ dê, năng. Ô, ꞌmía ꞌcọ, pé ꞌmía chảu. Tô báo, chảu, ê, kiếp lán ꞌnị. Ú mò ꞌlụk ꞌchái chảu. Nó hát chư ta ta ꞌnạ. Hôm ꞌcọ ꞌlẹng. Sửa ꞌcọ ꞌlẹng. Chư ꞌmắn pay ꞌhội chảu ꞌcọ hả ꞌlẹng ꞌnạ. Cẳng nó pao đi ꞌnạ. Chư ꞌnạ. Tài rồi. Dản pay ꞌhội ꞌnị dản. Chứ nó chư pay ꞌhội ꞌquá. Ị ꞌcọ xe cán bộ rồi quay nhỉ. Chứ cán bộ pay ꞌhội rồi đấy ꞌnạ. ꞌMắn pay tăm xe, chư pay ꞌhội chư ꞌnị. Chai lắm. Lẹ ra. Lẹ đây. Lẹ ra. ꞌMứng ꞌmá đệt. Chắng lắm. Ê, ꞌmá ꞌcốn thảu dú ꞌlớn dú dảo ꞌnạ, pay hăng đây. Nhiều là chứ không, chứ đu của ꞌnạ đu vào. Dú ꞌlớn chứ khảu Việt Nam mà đu ꞌmá. Đu su pay ꞌhội, pay ꞌhội ꞌmá tháng kin khảu ꞌnạ. ꞌMứng tháng êm bạc ꞌnị. Ổ cái đấy, ꞌcốn thảu mớt ꞌlớn, nhiều ba xe đu ba hả mà nó. ꞌMứng tháng êm bạc ꞌnị. Nhiều là chứ có giải phú lắm, tại sao nữa, đu cả hãm em như này. Nhiều ải ꞌmá, ải chứ ba hả ꞌmá. Ải ꞌmá điên quái. Ăn pay, êm pay lé suôn ꞌnị. Êm lé ꞌnặn pé mẹ ọt ꞌnị ꞌnạ. Nó ổ báo ꞌnị. Chả đủ sủ ꞌmá ꞌhội ꞌmá ꞌhọp ꞌnạ êm. Đang ꞌhội đang ꞌhọp ꞌmá chứ ꞌmá đảy cơ ꞌnị. Chứ ꞌnạ, phôm ꞌcọ ꞌlẹng ꞌnạ, ꞌlẹt ꞌnạ. Mưa ꞌnị sau ꞌhọp ban chấp hành xã êm ơi. Mưa ꞌnị, ꞌmứng ꞌmá ꞌmự pét ꞌcắm ꞌmự sam, mưa ꞌnị là sau chắng ăn ꞌhội tổng kết. Sau kin tổng kết mưa ꞌnị, ꞌmứng ꞌmá sau lai bia sau đảy tổng kết ꞌmá đây. Mưa ꞌnị tổng kết. Êm hên phôm ꞌcọ ꞌlẹng suôn ꞌháu ꞌnị. Phôm ꞌlẹng, điêu sau ꞌmá, giờ bia đu, ꞌmắn sau ꞌmá đảy công, đu cả hãm đảy công. Song sam ꞌhội ꞌtoi sau ꞌchí ꞌchư ngớn đường sau đu đây, ăn đảy mốt sếp sau ꞌlẹng ꞌnạ. ꞌMứng tháng cắp êm ꞌmứng pay ꞌlẹng ꞌcọ ꞌnị, êm hên đi chăn ꞌnạ. Hả? Mẹ ọt ꞌnạ. Cơn đu sủ ꞌmá ꞌhội ꞌmá ꞌhọp ꞌnạ. Chứ ꞌva mẹ ọt. Ọt. Pé tô báo ꞌnị. Bơ ba. Cơn pay ꞌphật ꞌchí ꞌmá dú suôn ꞌháu ꞌcọ. Suôn ꞌháu khóa ꞌháu hắp ꞌva ꞌlẹo. ꞌNăng ꞌnụ nẳng ꞌhôm ꞌmắn ꞌnớ ꞌếm hên ꞌnạ. ꞌNụ pay ꞌlé. Dản hák ta khóa pay ꞌcốn ứn. Tăm ꞌmá ꞌliệng ꞌngúa ꞌliệng ꞌquái ꞌsịt ꞌlẹo ꞌếm đảy. ꞌMự ꞌhướn ꞌnị, ꞌmự ꞌdệt khảu pay thả ꞌlụk ꞌnị. Kin ꞌngai ꞌlẹo ꞌlọ. Kin chắng ꞌmá. ꞌLẹo phải ꞌsớ ꞌcốn kin ꞌnán, ꞌcốn kin ꞌnán ꞌchí đảy ꞌnghín, ꞌchí pay ꞌhứ đu phải ꞌsớ ꞌếm. Bản phải ꞌsớ ꞌếm ꞌnhính ꞌchí pay ꞌmá ꞌlọ. Hú ꞌnúa ꞌlẹo, hú ná ꞌlẹo báu đảy ꞌnghín ꞌnạ. ꞌMắn ổ báo ꞌnạ. ꞌMắn ổ báo chăn. Ừ. ꞌCọ ꞌmắn ꞌhụ sửa ꞌnị ꞌcọ. Sửa leng ꞌhính áo ꞌmá ꞌnạ. Sửa leng ꞌhính áo ꞌmá. Ừ, phung hua ꞌnị ꞌcọ leng ꞌnạ, ꞌếm ꞌnăng chứ ꞌmạy sắp ꞌmắn ꞌnị ꞌnạ. Êm ꞌnăng pay tít ꞌsị. Ôi, ꞌmắn ꞌtội. Ồ. Không phải tàu, tàu có ải chứ. Áo ꞌmá ải. Pay ꞌmá ꞌchí ꞌnôm ꞌchí ꞌlụk. ꞌDiu ꞌchí khóp ꞌmo đu pay dau pay da sia đảy. Pay ꞌnị. ꞌCứn ꞌlụk pay đảy, ꞌmứng thử ꞌcứn ꞌnạ. ꞌLụk pay đảy. ꞌNăng ꞌháu ꞌcọ ꞌmá ꞌnị. ꞌChí ꞌmưa ꞌhướn đảy ꞌcứn ꞌnạ. ꞌMứng ꞌchí ꞌmưa ꞌhướn ꞌnạ. ꞌMứng ꞌcọ phải sắc ꞌtạu pay ꞌlé, pay uôn đuối pay. Pay uôn. Pay, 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 pay ꞌcứn ꞌnạ pay. Dú nẳng suôn. Pay dăng. Pay dăng ꞌnạ. ꞌNị, ꞌnị, êm ꞌchí uôn pay. Ê, pay. ꞌCứn êm ꞌcứn sau dú bóng đảy. Sau dú bóng đảy, nẳng suôn ꞌnị, nẳng suôn ꞌnị. Dú ꞌnặn ꞌnị, ba ꞌchư bứng báu ók chăn ꞌtẹ. Đu ꞌchí báng sia chăn ꞌtẹ ꞌnị. Ba ók báu ꞌcọ ꞌtẹ sau ꞌnị. Êm ꞌchí báu ꞌtọn. Sau ít, sau ít, mau mai tỏng. Ốc ꞌchí. Khảm đi. Khảm đi ꞌmắn ꞌnặn. Iya. Dản ꞌchư ꞌsịt đảy. Đi phép nào. Đi sướng ꞌcốn ꞌmá ꞌnị. Ao, ꞌcốn ꞌmá ꞌmá ꞌsịt đảy ải. Đi sướng ꞌcốn ꞌmá. Đi sướng ꞌcốn ꞌmá ꞌsịt đảy. Ao ꞌmá. Đi, đi, đi. Ngắm ba, mình sẽ chỉ mình in ra mai. Ngắm ba, nó đi chủ nó rồi, nhìn mà đấy. Sướng ꞌcốn ꞌmá ꞌnị. Ngắm khắp khắp đi. Tái, tái. Êm ba dú ꞌnị ꞌnớ. ꞌMứng áo ꞌmá ꞌmá đảy hả? Ngắp pay ꞌtăng đa. Hả? ꞌMứng ꞌnăng dú đi chăn. ꞌMắn nhẳm ꞌchư hên ꞌnớ. ꞌMứng pay ꞌtố săng ꞌmá đảy hả? Hả ới? ꞌMứng pay ꞌhội pay ꞌhọp ꞌmá đảy. Cu bóng pay ꞌhội pay ꞌhọp ꞌmá đảy. Cu pay ꞌhội ꞌhọp cái. Ăn thong ꞌhọp. Bảng đảy. Thong ꞌhội, thong ꞌhội. ꞌMứng ꞌnăng dú đi chăn, ꞌnăng dú. ꞌMứng ꞌchí tai ꞌcọ đa, ꞌmắn ꞌnị ꞌnạ. Êm coi ꞌdệt điêu ꞌchí ꞌlốm ꞌchí đu ꞌcọ đa, hả ới. Cho bảo êm ꞌmắn ꞌnạ. Ơi. Ôi, êm ꞌmắn ꞌnạ. Ăn ꞌmá quên đảy. Ổ ꞌmứng đảy. Bớt khó chắc phải coi, coi, coi. Mày khắp ꞌsịt êm. ꞌMắn ꞌmá ꞌdệt ꞌsịt đảy. Thôi. Thôi. Em có thở không? Đảy ꞌhếng ꞌmá ăn. Đảy ꞌmá. Hả? Khék ải khék ꞌnọng ꞌmá. Khék ꞌmá ꞌlung ta ꞌcọ cu khék ải ꞌlung ꞌmá ꞌcọn. 0346987231. Alo, ải ꞌlung à? Ải ꞌlung pay ꞌnhắng đaư? Hứ, ải ꞌlung ꞌmá ꞌliêm ꞌnặm. Khay ꞌlụk ꞌtẹ ꞌnọng ꞌmá pắt đảy. ꞌNọng chảu ổ phả báo dú, khay phả ăn tiếu pay ꞌsịt ꞌnọng. Khay ꞌnạ. Ê, ải ꞌlung ꞌmá khay ꞌngai. ꞌNọng ꞌchí báng sia ꞌngai. ꞌNọng chảu sống pay ải ꞌlung. Ải ꞌlung ꞌmá khay ꞌngai ꞌnớ. Ải ꞌlung hả, báu ꞌmá đảy à? Báu ꞌmá ꞌcọ ꞌnớ. Mai, mai, mai. Ải ꞌlung ꞌmá khay ꞌngai ꞌnớ. ꞌMá khay ꞌngai. Su ꞌhẹn căn đảy kỉ bươn ꞌnớ đảy. Hả? Ngơi. Ngơi. Ngơi, tôi xem. Chứ ꞌmặc chứ khởi hẳn đảy ꞌnọng ꞌmá ꞌhội ꞌnị. ꞌMá ꞌlạ ꞌmắn tham ꞌsứ mú ꞌlạ êm ꞌnạ ꞌmá hên, ꞌmá êm hên ꞌnạ êm ꞌmá khe ꞌmứng hên ꞌnạ ꞌquám. ꞌI bón ꞌsứ mú ꞌquá ꞌnạ, ꞌi bón ꞌsứ mú ꞌquá. Hả ơi, ꞌcọ ꞌtáng ꞌhội ꞌmá, ꞌcọ ꞌchí ꞌmá ꞌhội mẹ ꞌtẹ ꞌsịt đé. Chứ in, chú in bảo, chứ em là ăn mà hả? Ba ꞌmí nhẳn lắp nhẳn dón. Ờ, nó ꞌmí nhẳn so cu. À, bó ải ꞌlung, ꞌlung ta khay ꞌmá so cu, cu chắng chứ thôi. Cu chắng chứ. Cần pít chá nó ꞌcọ ꞌmá đâu cơ. Cu ꞌcọ nó ꞌngai ai. Cu pá ꞌcọ cu ê là cu ꞌmí ꞌhứ. Ai chắng pay ꞌcọ ꞌhướn ꞌcọ dao. Ổ, tố căn ꞌmắn ꞌme ꞌnị. Hay ꞌcọ ꞌchí nả ai nả ai, sau tiếng ꞌcọ tiếng ꞌmá nả. Bản ꞌnọng suối, ꞌmứng phải ꞌto, ꞌmứng phải dút phải dón. ꞌMứng ꞌpá đảy ổ lắp ổ suôn, ꞌmứng phải pay ổ nẳng tó nả tó ta. Đấy. ꞌMứng phải ổ nỉ ổ ꞌnớ khay. ꞌMứng phải ổ, pay ổ bón ta bón suôn ꞌsị, su ꞌmá ỉn căn ꞌtẹ ꞌquán. Su ổ căn, su ổ căn ꞌhéng căn chắc kỉ ꞌmự kỉ bến ꞌnớ, kỉ pi kỉ bươn ꞌnớ, su hák ꞌmặc căn đảy hảư pi ꞌnớ ꞌquá. Ổ, bà căn nả. Căn nả sư nả đi ꞌmí ꞌquá. Bà ꞌnị cu chứ ꞌmắn ꞌnớ, cu chứ nả ꞌmắn ꞌnớ, bà hák khay au ꞌmá ꞌla ꞌmặc, tó nả chắc ꞌcọ ꞌhụ ꞌhên ꞌtẹ ꞌcọ ꞌhụ ꞌngai. Chun phắc ꞌlăng chiên ꞌtẹ Ăn ꞌmắn ꞌmá tham, ꞌmắn ꞌmá tham sư mú ꞌmắn ꞌchọ ꞌchí ꞌmá đương ꞌtẹ ꞌchí. Khay ꞌlụk ꞌnọng ꞌnhính ải, ꞌnọng ꞌnhính đả ải ꞌlung, ải ꞌlung phải bó au ꞌnớ, ải ꞌlung ꞌnớ. Phải bó au đi chăn ꞌnớ. Bà ꞌsịn ꞌtẹ bà ꞌtưa nả ꞌchí đa ꞌlụk hák ꞌchí ꞌváng sư ꞌngai, ꞌnọng hák ꞌchí ꞌváng sư ꞌngai. Thông cảm hả ꞌmắn ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí ꞌquá ꞌnị. Chứ ꞌva ꞌnéo đa khay ꞌcọ ꞌmắn ꞌcọ ꞌva ꞌmá sư mú căn nả. Mai ꞌmí, ꞌmí. Ổ ꞌtố căn ꞌnị. ꞌMí ꞌhướn ꞌnị mai. ꞌMí ꞌhướn ꞌnị mai. ꞌMứng ꞌchí tắp. Bứt tắp ꞌmí mai. Em pay ꞌchoi ai ꞌcọ thôi. ꞌMứng pay ꞌchoi ai. Mai ăn ai ꞌmứng ꞌchí tắp ꞌnọng. Pay đi ꞌmá ꞌnị nả, ꞌmá ꞌtẹ ꞌmắn ꞌcọ ꞌnị, hai đi. Mai, ꞌmá ꞌtẹ ꞌcọ căn ꞌnị. Ai ꞌmá pay đi. Mai, bớt tắp. Bà ꞌsịn ꞌchí đa ꞌmứng hai ꞌcọ ꞌngai ꞌmí. Ê, hák ꞌchí pắt đảy ꞌmí.